Egbe yo. Ja, Holy Michael, ja, ja. Hallelujah. Egbe yo. Hallelujah. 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 Sọ̀kalẹ̀. Hallelujah. Ẹ̀mí mímọ́. Egbe yo. Hallelujah. Ja, Holy Michael. Egbe yo. Hallelujah. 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 Mímọ́ sọ̀kalẹ̀. Ẹ̀mí mímọ́ sọ̀kalẹ̀. Ja, Holy Michael. Hallelujah. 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 Okpia la ka nu ne egbe mẹ kra na wẹ. Okpia la ka nu egbe mẹ kra na wẹ. Ka nu egbe mẹ kra na wẹ. Ka nu egbe kra na wẹ. Gbera wẹ. Ka nu gie gbera wẹ. Ka nu gie gbera. Ash. Wẹ inu ẹ ka nọ ru. Wẹ inu ẹ ka nọ ru gie gbera. Wẹ inu ẹ ka nọ ru gie gbera. Gbagbe. Na mẹ guan la wo wo. Guan. Guan. Ije. Wẹ inu ẹ ka nọ ru. Mudia, mudia, mudia. Ọma, sia, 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 ọma, mudia. Mudia gun, mudia gun wọn, sẹ ne gun wọn, mudia gun wọn. Sẹ ne, sẹ ne gun wọn, sọ pa. Eghẹ ru uwa, okpo rẹ fe o, sala họn o, okpo eyan si yo. Eghẹ ru uwa, okpo rẹ fe o. Kai! Erriọ agbọn ye? Iyibi! Ako! Baba, Irosa, ẹdẹ ogia wẹrẹ na wa, ọ wa wu vberriọ. Ẹ wu fua. Vbene ọ ma na rẹn emwi ne ọ gbe. Ẹ wu fua. Ah, agbọn na dinmwi gbe, baba. Agbọn na iran khọ gbe. Ba na miẹn wẹ Osanobua wa mimian, ọ wa da avbe emwa tọ si na. A keghi Osa ho emwa agbọn na. Osanobua ke fi ọmwa winna ne ọ balọ vberriọ. A ru ẹmwẹ ne Osanobua mwẹ da agbọn na. Ọ wẹ ne irẹn do viọ emwa ne emwa dan hin uwu orukhọ ghi ma rre. Ọ wẹ a ru ẹmwẹ ne Osanobua mwẹ da emwa ne emwa na agbọn na. Osanobua rherhe gbe ọmwa orukhọ. Ẹmwata ni hin, baba. Ọ lẹghẹ ne ọ tae ne ya fi werriẹ. Ẹmwata ni hin. Rhunmwuda mẹ vbe rẹn sẹ vberriọ wẹẹ, Osanobua, ọ wẹ emwa ya ne ọ yi gbe, ẹre ọ nọ ọmwa, okpia ọkpa ne ọ yi, ne ọ fuan. Ọnii sunu ne ọ na mwẹ ziengbe da emwa ni ru orukhọ. Wẹ ẹdẹ ọkpa, ẹdẹ ọkpa, iran gha fi uyinmwẹ iran werriẹ. Ọ khẹke ne Osanobua ne ọ wa fi iran na wọn hin, ne a miẹn wẹẹ ọmwa ne ọ ru orukhọ ye uwẹ khiọre. Ena, ọ wa kpa ẹmwẹ ọdin. Sokpan, zẹ vbene imẹ vbe rẹn Osa sẹ kherhe, Osanobua gha ta ẹmwẹ nẹ, ẹ i dọlegbe dee do fi ẹre werriẹ. Hey! Baba, egbe hia wa wọ mwẹ. Ẹmwẹ na hia, ọ wa kpa mwẹ ọdin. Mẹ nian ru ẹre ghe. Erriọ nọ, imẹ, odun agbọn na, ẹ gia rẹn. Vbene agbọn na dinmwi sẹ, arhuẹn ọkpa i sẹtin ye obọ sẹ udu nian wẹẹ, rẹn wa rẹn agbọn na dinmwi sẹ rriọ. Ọna enẹmwẹ ne imẹ ho ni khama ruẹn. Sokpan, a i te miẹn ukpa, te ọ gha te ye mwẹ ne I ye vbe tobọ ukha, ọ vbe kherhe ma ruẹn. Ukha vbe, baba. I mu egbe. I mu egbe. U gha ye sẹtin zin egbe si fẹn. Vbọ ghi zẹ, vbọ ghi zẹ. Erọ. Ma wa mu egbe, ẹghẹ ne ima rhirhi ya tae fo, ma rrie eke ne ima rre. U gha ye sẹtin zin egbe si fẹn ugie. Baba, ẹghẹ wa ye rrọọ, I ru emwi ma wa ye vbe ẹdẹ nẹ. A ma kekere. Baba, a ta ma danmwehọ. Okpia ọkpa ke gha rrọọ. Okpia ni, ọ na mini mini eso. Vbe uwu imina ni, ọ keghi miẹn vbe egbe ẹre, vbe ọ fi imoto eso khian, imoto ni ne ọ khua ne iran tie jeep. Jeep. Ọ gha khian vbe odẹ. Vbe uwu ẹre ni, Eghẹ ru uwa, okpo rẹ fe o, sala họn o, okpo eyan si yo. Ọ ma ghi lele ghi san rrọọ. Ọ rhie awọnmwẹ nọ, ma wẹ na ghẹ mu irẹn mu wọn mwẹ kua o. Osala họn o, mu ku eghan si yo. Eghan ru uwa, okpokpo rẹ fe o. Ovbi Aleke, Ovbi Aleke, wẹ tie. Ovbi Aleke, wẹ tie. Do la mọto ne ọ mwẹ ivbiọfun egbe gun ya mu eso dẹ. Uwẹ sẹ, ma gualọ. I'm not interested. And evba sẹ, wa vbe ya ye ikpe. A Lexus Jeep wọ emwi ne u tie, emwi kẹkan nọ. It's a vain thing. Uwẹ sẹ. Ma gualọ. Ma gualọ. Do deba wa rhẹ emwi e. Ovie pastor. Ovie pastor. Iwẹ u do deba. Uwẹ venti. U do gba do wa do. Lare. Uwa rhie emwi. Uwẹ ọnọ uwu yu sẹ. Ah? Lare, iwẹ ne yi mọto emwi ne emwi ọfun egbe ye mu eso dẹ. Uwu la venti ne u rhia. Uwa miss. Era sẹ ti di mọto. A sẹ ti de machine. Ya vbe ra dẹ. Ah? Ovbi Bible ne ku ẹkẹ ne u mu mwẹ. E Bible sẹ. Wa lẹ emwi wiro a. Ẹ gua. U do rre evbare ọfumwegbe, u ma ho ne u rre evbare. Ẹ no ye. U do gua do wẹ do. Well, that is your business. Iwinna wẹ wa ni hin. Ne I tama ruẹ, as far as I'm concerned, you don't exist. Wẹ gu agbọn ru. U ma gu agbọn ru. Ne I tama, ku wẹ, ke Lexus Jeep ruẹ, ọ ke owa ruẹ, ke emwi hia ne u rhirhi mwẹ ne ọ kan ruẹ. Emwi kẹkan ya khin, is vanity upon vanity. Wọ, ne I wa tama ruẹ. So, emwi rhọkpa i rrọọ, wẹ miẹn ọmwa ne ọ re owa na mu owa. A na mu ye edian, ẹrọ. Ọre ebe ne ọ wa wẹ, if you gain the whole thing and lose your soul, at the end, u ra lo yo lo rre nian, lo yo lo rre, ma ya ru vbe people nọ nẹrẹ nẹrẹ, at the end, wa ghi rinmwian rẹn. So, wa ghi gain igho, wa miẹn ọmwa ne ọ re owa dẹ, a na mu owa ye edian. Ah, Lexus Jeep gha wu vbe nẹ na, Osanobua na wẹ ne ọ rhie orhiọn ruẹ na, a mu Lexus Jeep ye ruẹ edian. A mu ẹre yọ, u ni khama, ọ khin ne u rhie orhiọn ruẹ nẹ Osa. U ma na rhie orhiọn ruẹ nẹ Osa, rhie orhiọn ruẹ nẹ Osa, you must repent. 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 Wẹ nọ kẹ ọmwa na. And good day, sir. Gu ẹn tama ruẹ, u miẹn emwi ne u khuọnmwi. Emwi a mu sẹ. Usẹ mu wẹ rherhe rhia nẹ. Wẹ ghi rẹn ne uwẹ ghi ta. Emwi ne uwẹ ghi ta ghi mu rhunmwuda tọ. Umo sẹ vbe a bẹ ghi werriẹ imẹ moto na, ne I rhie emwi ye na. A rhie avbe agbọn. Ele Bible no mu. Wẹ ye vba mwẹ, wa ni vba mwẹ. Ọ rhie emwi eso. Ye emwi eso, ba mwẹ eso, ọkọ suo. Ọ gha kọn wẹ ne uwẹ gha mu eza tie ọdẹn. Ye emwi eso. Ye emwi eso, ba mwẹ eso, ọkọ suo. Area Scatter, urhu ẹ tete. Wẹ rhie uwẹ ye, avbe emwi ye na, avbe khian ma. Ẹ tete. Wẹ mẹ khian ma. Rhunmwuda, ma mẹ vbe lu miẹn ayọn ne ọ si ẹre na, erriọ mẹ vbe si ẹre, ọ si ẹre ne a wọn na. Area Scatter, baba Area Scatter. I wa khia. Ẹgui. Gọ ye orhiuku agbakpa ma di uwẹn dẹ na ya o. Emọ ugbọn vie ọ de ye. I gha ye mwẹ gho. I gha ye fe. Ọrhuẹgbe, ọrhuẹgbe. Koto eka na. Koto eka. I gha ye fe. I rre emwa nuẹn. Rhunmwuda avbe lọmwa ye ọmwa erriọ ayọ, ọ na zẹ na wẹ a rhie owa ba mọ koko. Owẹ sẹ avọ. U ma da sand mwẹ na. U da sand mwẹ na. Wẹ ni wa di na. Wẹ, u de khian na. Iran mu odẹ na rria o. Koko ghe imoto nọ kua na, iran na mu odẹ na rria. Iran wa mu ẹvbo na rria. Wa vbe mu ẹkẹn ye emwa baba nian. Ọ vbe iran vbe la, iran vbe mu ẹn rria. A rhie emwi eso. Ye mi eso, ba mi eso, ọkọ so. Daddy Area Scatter. Ọ gha khọ wẹ ne uwẹ gha wọn ọgudẹ. Ye mi eso. Ye mi eso, ba mi eso, ọkọ so. Mẹ dia guan rria vbe. Imi ọmọ, imi ọmọ ya khian mẹ. Ẹ o, mẹ dia guan rria vbe. Koto, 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 gi moto, gi moto. Iyo Osanobua mwẹ o. Ikoto. Area Scatter ghe. Gọe, imo okotọ ne ọ wa dee na, ọ na yi mwẹ wẹ ma ni. Ẹ o. Ọ kere okpia vbo na. Ọ na ẹ. Ọ kere okpia vbo na. Ẹ o. Wọn ya. Ọ na Akugẹ. Iye. Wa wa vbe ghe mwẹ o. Ọ na Akugẹ. Eh, ija sẹ vbe ne ọ na Akugẹ nọ, ọ na Akugẹ, ọ na Akugẹ, wa wa vbe ghe mwẹ ghe emwi ọkpa o, Akugẹ. Ẹ o, wo wa vbe giogie, Akugẹ. Iye, Akugẹ, wa wa vbe ghe mwẹ ghe Akugẹ o, Osanobua mwẹ, Akugẹ. Akugẹ okpia, iye Osanobua mwẹ o, Akugẹ. Ẹ o, wa vbe tie imọ okotọ ne uwẹ mu khian na, ẹ i re ofumwegbe na. Ẹ o, awa, imoto ya fẹ ne condition ni. Ẹ. A tie imoto ne ẹ i re ofumwegbe. Eni na tie ọna na tie Arriọba. Eni avbe Arriọba hin. Arriọba. Wa wa vbe ghe mwẹ ghe Akugẹ o. Iye, ikoto. Area Scatter. Wa wa vbe ghe mwẹ o. Ẹ o, lare o. Lare Akugẹ. Iya, iya, na. Ẹ o, uwẹ na mi igho ne uwẹ wa ya di imoto ne ọ khua mwẹ nẹ na. Ẹ, a ghi biẹ ka mwẹ tuọ, ka fi han nẹ. Iye. Ẹ o, ikhuo eva wẹ i vbe mwẹ. Iya rẹ vbe. Iya tati kolo i vbe vbo. Iya tati kolo, iya ọmọ ni yan ni rre owa. Owa mwẹ ghe mwẹ o. Ena u gie ne ọ wan khian ma. That's my darling. Wa do. Come, come. Lare, lare. Ẹ o, vbene u ya yin na. Ifan o, ẹ ma i bọ mwẹ yeye. De nọ ni hin wọ. Ẹ o, dẹdẹ ne uwẹ i wa khu igho mwẹ nian. Ne uwẹ wa khu igho ọghọghọ gẹgẹgẹgẹ ne uwẹ ya da Arriọba mwẹ yan na. Ọbọ Osanobua emwi ya ye na. Ẹ o, ọ ma gba, Akugẹ, ọ ma gba. Ekhọe mwẹ tama mwẹ wẹẹ, usun emwa ne yọ ọmwa rria zẹ igho ya dẹ ẹgbẹe otọ. Yọ vbene ọ khu. Go to gbọdọ gbọdọ. Te emwa rria zẹ igho ẹre. Lẹre bun aro uwẹ ma ka bi mẹ, Akugẹ. Ibuan owẹ, ọ ma ka bọ mwẹ rhunmwuda, mẹ kẹ vbe rre obọ ne u fi emwi la rẹ, usun emwa ne ọ yọ ọmwa rria zẹ igho ẹre u khin. Ẹ nọ dẹ wẹ gha rinmwian mwẹ, ne imẹ fi zẹ wẹ ne uwẹ ya winga ẹre. Han? Ẹ o, ezughu zughu te uvbi oko wa vbe asọn, ẹdẹ igbọmọ obọ na wu. Ẹ zughu zughu ne ọ tuẹ ọgba ọmọ obọ ni. Ẹ, mẹ ruẹ, ne I na mudia tuẹ nọ. Inugbo ẹre mi mẹ de a wan ayọn filẹ ọgọ kua nuẹ ye na. I gha miẹn ibiẹka giẹn ọmwa vbe eranna na. Ne ọ ma gie ne ọ wan ẹkhin ọma, ẹ i na lu igho. I lu igho otọ ẹkan. Ẹ, u mọ ghi biẹ ẹkha na. Sọ ra vẹ nia, I na tuẹ nọ. Gbẹdẹgbọn wẹ nian. Wẹ gha kpẹn wẹ, u yọ ọmwa rria zẹ igho nẹ, wa rẹn yo rre wu da Arriọba. Gha gbẹn wẹ, wẹ ne ọ vbe ra rinmwian imẹ gbe izẹ wẹ ne u ya winga ẹre nodẹ. Wẹ i fi Arriọba khian, u wa gbọn fo. U yọ ọmwa rria zẹ igho, Akugẹ. Area Scatter ya gbuẹ. Mẹ! Iye mwẹ o! Akugẹ! Akugẹ! Wẹ, dẹ vbe gbuẹ gẹ nian. Ọ ya police mu ẹ. Ọmọ na khian. Sweetheart, wẹ nọ wa, ẹ ya take law ye obọ wẹ, wa gie police do arrest ẹ, ọ wa ma ye police wẹ, wa mu ẹ. Ikoto ya gbọmọ wa. Ikoto ya gbọmọ wa. Area Scatter, only say what? Come inside the car now. Wẹ, ẹ sẹ yi, ẹ sẹ yi bẹrẹ nọ kú ọsẹ mẹgha nọ. Wẹ mẹ ni ẹ se na. Ọ na wu imu dia. Ọ na yi ẹrẹ sẹ wẹ. Wẹ bọ ka bọ ka nọ. Ni na ta mẹ no sẹ wẹ, okay, wa ọ na gbọ pia isa. Wẹ na wẹ se wọ yi. Area Scatter, your father. Wẹ a do gbe ẹre nian, wẹ mẹ kọ ka ye, wẹ ka ka imu dia nẹ. Police, tie police nu. Dame, la, la, la. Let him go. Ege, ege, ga be kua. Ena me lo gbe do rie kua na mẹ. Ena me lo gbe. Hello. Yes. Hello. Hello. Mwẹ nọ, ma wẹ ne a ghẹ mu irẹn mu. A i mu obọ tie ọghe imẹ na. Han? Han? Mọ kpa rẹ ẹvbo na. Etẹn mwẹ, ehia lẹ mẹ rhunmwuda usẹ. Han? Ne ọ ghi zẹ yọ mwẹ rọ. Vbe ya vbe ọtẹn mwẹ ni nene ne kherhe ma wẹ gba vbe ra vbe ye. Ọ fe kuerha kuerhi. Ọ ma zẹ yọ mwẹ. Ọ ghi ma gu irẹn zi ye ma vbe ẹghẹ ne na ghi de gbe ọvbokhan. Rẹn ghi fe nene iran, e ma do gha nẹ rẹn vbo. Avbe ọse ya fẹ nọ. Gberra ne ima wẹ gba yi sa vbe mu ga, ọ fo ni mwẹ. Ya ghi Area Scatter ne ọzuọ. I khian fe dẹ rọ nian, ọ mu idobo yọ, ọ mu yọ vbe egbe. Ọho ni gha deba rẹn mu ga khian. Han? Area Scatter, Ogun ọ gha gbo ẹ. Wa miẹn, idobo ne u mu yọ vbe egbe ni. Ọ tie na. Ọ gu ogo na, ẹ tie a ye vbe egbe miẹn. Sayuki. Sayuki o. Yo ya igho dan disa vbe gun ẹn, okhuo ni. Ẹ o, ẹ o, ẹ o. I lu igho na nọ kpo mi. Ọtẹn mwẹ ni si emwi ne kherhe na, ne ọ khin da mi, ẹ khian lu igho na nọ. Igho na deba igho ni ke kru, ke ovbi ogu vbe ne imẹ ye. Ẹ tọ wẹ ya ru ye obọ mẹ. Ya igho na ya gu ẹdẹ vbiẹ. Ya wa sẹ wẹ ne a mu pure water. Iran khian dia gẹ ne uwẹ ne kiri wa sa giẹghẹ ya. Ọ ma igho lẹ wẹ rhie nian. Ọ i wa mu ma, ọ i wa igho na ba igho, igho ya fẹ wa dua. Igho na wa la igho na yeye, ọ khian yo gbe. Mẹ yi sa wẹ winga nian, yẹn mi sa wẹ ya winga. Akpọkọ. Dọkita ya winga ẹre. Ẹ fọ egbe na nia, ọ fu sẹ. Erriegbe gha ye. Ọ fu sẹ ọ gha fọ. Ọ gha miẹn. Ọ gha miẹn egbe. Eghẹ ru uwa, gbogbo rẹ fe o, salahọ o, ukpe gha si yo. Eghẹ ru uwa, ugbogbo rẹ fe o, salahọ o, ukpe gha si yo. Ne ọ khian fi ọmwa ne isan re, ọ ma ghi lele ghi san rọ. Brother, no. No, sir. No, sir. No. No, sir. Yes, sir. No. Ya ghi ye ma. Mama ne, awe ma pe. Ẹ o, Ni o. Ẹ kọrọ yọ gbe. Isi wa wẹ dẹrẹ, ya ma wa ya wu gire ba ni. Ẹ ma bi lọ vbe ẹkua nẹ. Ọsọ wa biẹ ẹhunrri, ma ne u re aza. Ẹ na se ọ vbe urhi igho mẹ. Uwẹ ne a de vbe akhuẹ. A de vbe akhuẹ. A de oni rẹn. A de vbe ukhu eva. Ẹ o, epa ma, ẹ o, epa ẹ bi ọ. Tota. Iyere wẹ, ẹghẹ ye na wo nu a de. Ugbe emwi ne u ru, na tota. Ma ni kpeke. Wẹ sia. Ikpeke. Wẹ sia, wẹ sia, wẹ sia. U sẹ ire gu ẹgu ẹgu. O, ima o ni ri ọna wọ, ẹ wọ re, ya de, ọ ye mi. Iyere wẹ na wo nu a de wẹ. Unu na ma ni eni ka zigho yi. Eme me yi yobọ lu wẹ dọ, eme ka ri yobọ na. Ayo, brother, wa. Wa re ka. Ebi me. Degbe na wa. Degbe na wa. Wọn ni wa o ni wa do do. Du wa wa yobọ mẹ. Ni e ra wa kwe. Wa mu e tọ. So yobọ ẹ. Ẹ, ka ya yobọ nọ ẹ. Ima wi ni. Aya re ni, ẹ wọ nya wa na tẹgbẹ. Ha? Ni ya re bẹrẹ ni a de. Owi se dia. Ikpeke ni re na ni. Ẹ ba ni e nu we a de si. Wa ma me. Ẹ, wẹ ni a mọ pa mi. Isi wa wẹ, ida gualọ wẹ, eh? Ibi re ba yan kun ẹre wọ ni. Eke wẹ a ghi ye ni. Iwa ru we gọ. Eko fẹ. Ọ wa ya odọ na. Ni a di ẹdo. Ni a ya gẹ gun. Ẹ o, sia, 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 sia. Ire gu ẹgui na. Emwi ne ọ gha ye uwẹ ma ne u na fe, ẹ i gualọ. Ẹhẹn. Wẹ gha ma vbe akhuẹ, adeghẹ u mẹ rẹ na, wa u mẹ vbe akhuẹ. Ẹhẹn, ọ ma tama. Ẹ o, epa sọ na, sọ na, ẹ wa na. Ẹ o, sẹ ne u ya la ẹmọ, ya la ẹmọ. Miẹn, du wa ni igho mẹ. Ẹ o, epa, ẹ wọ. Miẹn amẹ wẹ. Ẹ o, ẹ wọ, igbọ na. Miẹn amẹ wẹ. Ẹ o, okay, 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 okay. Imẹ gu wẹ dẹ, du wa ru obọ mẹ vbe akhuẹ. Wẹ a de wa mu yo. Wa ghẹ na, tu gbẹ ke. Wẹ sẹ. Wẹ ria gẹ. Ah, o de ne mo, de ne mo, de ne mo. Ẹ o, mẹ ria gẹ. Ẹ o, de ne. 5 naira khian na. Iwẹ. Ibi mẹ ra. Usẹ ma re gi mẹ ri okhuo ni biẹ ni, a mẹ ra mu agbọn na. Ẹ di mẹ. Iwẹ ọghọ ye nọ. Iran mu ekẹn wẹ. Yeah, man. Cover. Akhuẹ. Ya do wa wẹ wa. Mama. Iyan tẹ mẹ. Wẹ gi mọ do. Dọ sa. Wa ẹ ko. I ma gbọdọ afua nẹ. Wa lẹ emwi vbe evba, mọ ọkpa khian aro sẹ. Ma ẹ wẹ nọ. Ẹ wa wu yi mẹ wu. Agiẹmwẹ ma mwẹ o. Agiẹmwẹ ma mwẹ. Ọmọ to bọ ẹgha mi nọ ki agiẹmwẹ ma mwẹ. Igolo wẹ nọ. Ugha ti obọ yọ wọ nu. Ifiẹn wẹ. Igolo. Ibi ọka nọ dina. Hey! Lẹ wa la rre. Wa la rre. Ẹghẹ na mẹ gho mẹ ma mi wegbe na. Wa la ne na vbe nọ ma jọ ma ya wu ni se ya jẹ ka na ya e ti do yo fẹ. Igolega. Ni a yọ ẹwu. Ẹ o, wa do. Wa be fa ru ẹ. Wa ma do da. Avbe wẹ ni uguọguọ. Wa ma ne vbene uwa ye na. I na wẹ ni gu uwa ne ẹgbọ ẹwa ya si igho. I na wẹ mu ẹre owa. Wa kue ni yọ ẹwu ya sa yan wẹ, ni ya gbẹkọ yan igolo. Iro ni yọ ẹwu ya gbẹkọ nẹ, wa kue vberriọ ọvbiaku. Dade rria. Mẹ wẹ ghe vberriọ, unu wẹ ne ọ ye ukpọmọ biẹ na. Ma blame wẹ. Vbene u ye, u ye vbe ẹwe na gbirri yọ ẹro. Vbene ọ ye, ẹwe. Ayọn bi wẹ. Lare mita ne ọ ma ma na, mẹ wẹ do rhie vberrian. Ọ ma, wa ẹdẹ ne ọ gbe enu ẹvba khuẹ. Unu khian do ya wọn otọ, emwẹmwẹ khian ya lẹ vbo na. Area baba. Mẹ. Mẹ wẹ. Ẹ o, ọvbokhan egbe mwẹ zẹ ayọn rhunmwuda, enọ wan ne ọ ma mu egbe ẹre ye nọ wan. Area scatter. Ọ gha wẹ, ẹ wa gbin yẹn, ugbe ẹre wẹ, mẹ wẹ, wa gbe mwẹ, emwẹmwẹ ya lo e. Erriọ khian ye. Ẹbọ ne u tie mẹ. Unu ẹni ọ rhie erha ọghuẹ, ne emọ mu a ya ru ẹre. Bama! Bama! Eghian rre uwa, ukpokpo rre ẹfe o, Osa lahọ o, ukpeghian si yo. Eghian rre uwa, ukpokpo rre ẹfe o, Osa lahọ o, ukpeghian si yo. Ne ọ khian fian ọmwa ne isan re, ọ ma ghi lele ghi san rrọọ. Ọ rhie awọnmwẹ nọ, ma wẹ ne a ghẹ mu irẹn mu ọmwẹ kua o. Osa lahọ o, mu ukpeghian si yo. Eghian rre uwa, ukpokpo rre ẹfe o. Osa lahọ o, mu ukpeghian si yo. Eghian rre uwa, ukpokpo rre ẹfe o. Osa lahọ o, mu ukpeghian si yo. Ne ọ khian fian ọmwa ne isan re, ọ ma ghi lele ghi san rrọọ. Ọ rhie awọnmwẹ nọ, ma wẹ ne a ghẹ mu irẹn mu ọmwẹ kua o. Osa lahọ o, ukpeghian si yo. Eghian rre uwa, ukpokpo rre ẹfe o. Osa lahọ o, ukpeghian si yo. Mina mẹ o, Jesu, mina mẹ o. Mina mẹ o, Jesu, mina mẹ o. Mẹ ghi sẹtin gbinna ne egbe mwẹ o, mina mẹ o. Mẹ ghi sẹtin gbinna ne egbe mwẹ o, mina mẹ o. Akorede, uwẹ ghi vbia. Baba, egbe ọ wa wọ mwẹ. Nana ma sọ ne egbe ya wọ. Erriọ emwa agbọn na, erriọ odu agbọn na dinmwi sẹ. Te I wẹ ne I wa khama uwa, ne uwa ya hẹn vbene uwa vbe ya gu agbọn yin mwẹ. Ẹ i ma. Hey, Baba, uwẹ si, ma wa rrie owa ma ya hẹ wẹ. U ghi ye uzọmọ a? Ao, baba o. Emwi zọmọ na wa khan mwẹ, baba. Ovbi mwẹ. Baba, ọ wẹ wa ta, wa nene iwan ọ ya gbe tan. Ẹmwẹ ọkpa, ẹ a khan mu mẹ wan. Ọ gha sẹ ẹko ẹre, ọ khin ru. Ude ne uwa bu ima ẹre na, ẹko ẹre wa vuọn mwẹ, ọ wa sẹ ọmọ kan, baba, wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ, baba. Ọ kpagbe. Wẹ sẹ. Ọ fu kpagbe. Baba, a yin ebo ni te wẹ, ya ka, u vbe yọ nọ, ọ na vbe gba taba. A vbe gba avbe emwi kuẹ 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 na vbe ya ta gbeli vbe igue vbe edian. Ya wẹ ne a gualọ emwi rhie gie ọse mwẹ. Ọrẹrẹ na. Ao, baba. Baba, ẹ wọ, ọyan ma yan ne igho. Igho keri rere, igho na ladian vọ, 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 vọ. Ee, ọmọ, ee. My darling. Wa ru ẹse o. How are you? Ma mu dia nẹ, wẹ ka mi yu ẹre nọ fi emwi kere yọ wẹ, ye ke pa. Ẹ o, baba, ẹ ghi kẹ, ẹ ghi kẹ. Wẹ sẹ, ẹdọ vbe ma rre, a ma wẹ iran do, ike ẹvbo vbe uzọla eva nọ dee. Ma rre. Ma rre. Ma rre do miẹn. Baba. Uwu ye do. Ẹmwẹ wa o. Wa do ẹ o. Wa wu di zọmọ. Wa ite yi zọmọ yi. Kẹ, wa do ẹ o. La mọto. Ikuwo giẹ na, ẹ ma vbe yọ ra ye ma te do biẹ ọdẹdẹ ọmwa sẹ vbe iran na. Ok, a wu. Madam. Wẹ. Ok, a tẹlu gome kiẹ wẹ. Ọ ma kiẹ, u te kiẹ mẹ. Dọmọ ava. Ọma baba. Ee, kan mi ye vbe wẹ gha rre vbe uzọla eva nọ dee. Baba. Lagẹ a rrie owa. A wa rrie owa. Ugbẹn hẹ wẹ vbe a sẹ owa o. Yakpa. Yakpa. Mu emwi na gho dia o. Mẹ ọ hama vbe piọn, ọ wẹ ọ piọn ẹvbo. Ọ wẹ ọ wẹ mẹ. Piọn ẹvbo dọ nii. Edian gele nọ. Ẹ o, wa mu ẹvbo do hua mi. Piọn ẹvbo do. Ọ ma na khian. Yakpa. Ọ mu ẹyọ. Wẹ i wa to re ne mẹ wa fi e. Ọya. Ẹ ti ma gba ga gege. Wa na ga gege. Ọni ma wẹ nu ẹ mu enu a mu wa kẹ. Kisi mẹ a ke kpa. Dai, ọ fian nu fi akpa.